Shvngbe svng pà mvrà dèshv́ng vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà ciq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà pungwà tut vbìcé shø̀mciq kèní vbìcé shvtciq vdùng taqkèní íe. Gvray mòngkà vsvng røshìlv́m wàí ngø̀nshà kaq shóngshì rà we, nà tiqdá vsvng kaq èshóngshì nø nà nvng ngø̀nshà gǿ kaq shèngōshì wà yà ngì kà namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̄la nìni, namaq nvng ngø̀nshà rì svng èshóngshìnøng, namaq kaq vrè dvki ra vsvng dvpvt vjú èrøtnanøng, namaqí yadø èwànøng kvt nø muqlàng taqlap v̄l pè nvpè angcèrì èí lúngnønge. Kadø íe wani gvrayí angnv̄m nø svng mvgv́mrì svng gø, svng shvlárì svng gø dvcā rò nø shø̀ gø døngmanrì nvng mvdøngmanrì svng dvchá dvzaqāòe. Namaq nø namaq svng shóngshì rarì kaq svng wa èshóngshìnøng kvt nø zìbè pà gø mélānøng, kuyagúnrì gø wedø nø wáshì we mø̀í ma. Namaq nø nvnvm nvchvngrì kaq wa shèwéshìnøng nìnø vsvng mvdv̀m mvzv́n pà èwànønge. Wv́ngzà rìí gø wedø nø wàò we mø̀í ma. Wedø í rvtnø muqlàng taqlap namaq nvpè nø kø̀m gøm té døng dø tiqdvchá namaq gø kø̀m gøm té tǿng ràe wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Yesuí nø nøngmaqò ngø̀nshà rì svng shóngshìlv́m nvng nøngmaq kaq svng vtù vrè dvki vsvng dvpvt vjú røtnalv́m dvpvt røtnímshì yà ngì. Døngman we shóngnøt vjø̀ng nø nøngmaqò rv̀mnvng rv̀mchv̀ngrì nvng dø̀ngku mvdv̀m mvrézā we té telùng svng shvngøt dvtúe. Yvklv́m vhǿ mò vsvngrì kaq gø mvrézā shóngnøt dvtan lúnlv́m rvt nøngmaq svng ègoìe. Akvt dø mvrézā tvnúngshì lúngí nøngmaq nø vsvng shvngbe svng rvwìnglv́m màvl gvray svngò angnøt í lùng svng dvtan lúne. Nøngmaqò ni vrv̀m cúnshaqì we lvpat taqø yalòng mòngkà ciqí nø nøngmaq kaq svng bànchat mø̀íni màshvla dø yv̀ng we nøt svng kadøwa vtánshaqì dang dvdvmlv́m rvt ègoìe. Shèdǿ mìe. Nøngmaq nø ngà wa we nøt í dǿmshì lùng svng zø̀m nø mvnat nìe ma. Mø̀íni nøngmaq kaq svng nøt zá dvzv́r we vsvngrì kaq dvshel nø shv̀mnari lùng svng dvtam mvyǿìe ma. Dvdvm vjáng nø nøngmaq cúnshaqì we lvpat taq shvlá vtv̄ng vnvp dø cúnshì lúnlv́m rvt vjú røt tvleshì nø pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì la lúni shvngbe svng oqà